Juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te 5 April-ot ganno release oye, Mide Modu. Te ami aja gorong tumi ebo song modu he he ago, aro bohut modu hebeyo. Te ganno mui dol piyong, thik age? Hintu aro mor bohut expectation elo. Te jai hok, je bohut dol piyong, ganno dole perform gorer, tumi sahajo goccho aro dole perform guribo mane. Ganno starting oi, Dangu Antor Chakma aro ta somajjeun ekkan jagat agon, mane cold drinks hadon, te ekko Dangubi eje, tare loi to hoda hon. Te to gorot jalloi, se Dangubi te gorot jalloi bek oi, tar poredi Dangu Antore hoi diye, ta somajjeunore tar ekkan idea age. Tar se idea loi, tara mane ekko club-ot jalloi. Te club-ot jeinei je, ego ja mane modu hanu diye, thik age? Modu in the sense, mod hani siguri hanu diye. Te jai hok, club-ot to mod hani noi ni, Chakma hodadi mui mod hani hodo diye, club-ot to mane beer tier ekkan sene thai diye. Hintu mui tomare personally recommending gurim, tumi mane modari no oiyo mane, mattulle manuj no oiyo, mod hiye no oiyo. Biju somet ekka ekko heyo, but limit-ot heyo. Te Dangu Antor Chakma ta performance bari dol oye, ganno dol oye, ekdom Pintu Mura Singh, Dangu Hiramoy Chakma, Dangu Pinky Chakma tara giyon. Location an bana ekkan, siyani more drawback, mane ekkan location, karon bidire do hono scenery no, indi nije dak bile mon sora dege dak oi. Bana se club-ot guri nachon. Te dress chan hintu mui mone gorong, dress aro ekkan odo mane bari gom lagilun. Te jai hok, ekkan dress chan nachon, ei siyani more ekkan guri drawback. Aro English subtitles di pebak, siyani more request. Aro OTT platform-or ganno ebo parapang, hamakkai gurinei ebo, tumi check goccho, mane ekku ebo ba hoyekdin poredi hamakkai gurinei ebo. Ikkunu icche bul, noile hoyekdin poredi ebo. Seni check goccho. Ei seni mor ekka drawbacks, mane dress aro ekkan odo, aro plus English subtitles siyan ebo somoy age di paribo, English subtitles di para jebo. Ei seni drawback mor, bad baki do gano mui dol song, choreography concept bek thik thak age. Te je nahi ebo song lobi no sogoi, sale tumi hamakkai gurinei seyoi, ei video bo toledi description-ot mui di dim, sei link-an tumi jeinei je tarare se video bo sogoi, as well as channel-o subscribe gorogoi. Ebon loge video bo idur, jodi tumi ei review-an gom peye de oi, sale ekkan like, comment, share guri do, aro first time jodi icchu de oi, sale channel-o ekkan subscribe guri do. Tale ak pabbe next video bo, till then gome thakko, take care, bye bye.